valorka nani ba apia purara kau luki brisma kaka trabilka ba sika naha balaisa. Ispel bila kat kaka lika neuropatía diabética por descompensación de diabetes. Miskitu bila kat lakaia pat takbia kaka sugar taliamra bara ba ai nahki kaia kat ba, kaia kan ba kat apia mita taka balaisa trabil nani kum ispel bila kat neuropatía diabética wisa. Wiaia wan, wan dusa nervio nani bak lui ba, baha nani ba mahka prui waisa. Bamna uba pain pali wan Miskituka bila kat lakaia turka ba, baha bila baikra ba apu sa kuna mai wiaia wan sna tanka brima. Wan nervioka nani wan mina tanira prui auya taim, an wan wakia nani wan mina tanira, wan mihta tanira mahka wark takanka ba mayara iwi auya taim sika man latwan nani minamra briaisma. Pan wina minam klauhwanka kum man pils sat dima sin pain takma apia baha. Mai klauhwan ba, mai klauhwan ba, mai klauhwan ba, mai klauhwan ba, mai klauhwan. Daktar nani dusa daktarka nani plikma taim witin nani mai wiaisa pils nani, por ejemplo, sampla kum gabapentina wi ba 600 miligramos. Baha nani ba tihmia bani disa. Kuna baha ba sintomika nani baman calmar munisa. Wia wat klauhwanka lika baman calmar muni auya kuna mai rakras. Ok. Nanara baha kum baha latwanka wal man ban kaisma. Wala ba kan nervio nani mita sika wan latwan bri taim ansa wan kisa, wan minara kiaya diman, silak diman. Kuna wan nervio kan ba prui auya taim sugar baku bri uplika nani ra descompensado, o sea, sugar purara ban ban bri nani ba. Silak dimbia, kiaya dimbia sin ai tanka briras witin nani. Dia muni wan nervioka na pruan lakara nervio nani ba mita silak bam mai diman taim man bam nu takisma latwan bak. Naha nani uplika pat baku avanzado nani ba. Kiaya dimbia, silak dimbia sin ai tanka briras. Bamna nanara silak diman, ai tanka briras uba, nanara tala bara wikaia nani ba uba pain waras, kan wakia nani ra sin pat trabil bara lakara. Mahka sukwaisa. Sukbia taim rawaia trabil. Ips isti rauras sip. Kaikram nahki sat diara nani trabilka aula ba. Ispel bila kat por la consecuencia de diabetes no controlado, descompensación de diabetes. Baha kum. Wala sugarka nanara ai taliara pain control munras taka, kiaya diman, ai tanka briras, sukwanka kata pain rauras isti, na taim sugarka ban daktar plikras, pils nani sugar mapara diras lakara, na taim kli dia takuya, sukwanka kata rauras, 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 daktar pliki waram kat sugarka ban purara ba wal nanara sukwankam nani kata ba rauras taka mita, ispel bila kat gangrena wisa. Daktar nani brisa tabla nani kum bara witin nani clasificar muni banghwisa, grado 1, grado 2, grado 3. Tablika clasificar muni kum bara ba Wagner, wala kum bara sa WIfI. Bara baha wal man nanira grado clasificar muni kabisa. Baha nani ul detalleka mai